जैसे अभी हम लोग के कुछ काफ़ी घर जो है, आप आए हुए फर्स्ट हाउस में, देखा। हमारा घर है, उसमें भी कुछ बचा नहीं हम लोग के ना। तो हम लोग ऐसे कुछ कुछ ढेर ऑर्गेनाइजेशन है जो अब गवर्नमेंट के संगे काम भी करे ना, रीबिल्डिंग प्रोसेस में, कुछ जन कारपेंटर वगैरह भी लेके आए, नहीं, जल्दी से हो जाए। तो उनके संगे भी हम लोग कोऑर्डिनेट करता है। ये लोग इसलिए हम लोग राशन भी देता है और जो किसान लोग की खातिर अभी कुछ पैकेजेस डेवलप करे, जो sugar cane farmers है, कि कैसे उन लोग के विषय को मदद करे। और जो कोई ऐसे लाइव स्टॉक को चला गए है और जो भाजी तरकारी बोत रहा, तो अभी एक दिन चलता है पैकेज। लाइक अभी हम लोग के एकदम नीडेड है, जैसे टेंट है ना, कुछ ऐसे मिल जाता, हाँ, हाँ। पानी है, एटलीस्ट पानी है। अब खास चीज़ नहीं, पानी भी नहीं है और पैसा भी बहुत ज़रूरी है ना। किसान के पास पैसा नहीं है कुछ। जो कुछ रहा गन्ना कटाई में तो उधर चला गया पैसा सब ना। अब एकदम हाथ खाली बैठे हैं। और कोई के घर में ऐसे मान लो देखा जाए जिसके पास कुछ नहीं है, तो बिल्कुल कुछ भी नहीं बचा है। जो रहा थोड़ा मोड़ा वो नहीं है। तो हम लोग के बहुत नीडेड है एक्चुअली में पैसा, ताकि अभी हम लोग जब सरकार के वेट करेगा, टिन लकड़ी अगर हम लोग के मिलते या कुछ भी मदद हुआ, तो शायद more than month लगेगा। अभी तो मिलेगा नहीं, बिकॉज सब लोग इसमें इन्वॉल्व है ना। पूरा वनुआ लेवू के लोग है, हम नहीं बोलता कि हमारे घर उड़ गया, कोई एक भी उड़ा हो तो उड़ा ही ना। तो हम लोग चाहते हैं कि एटलीस्ट FDB हम लोग के बैंक है, ग्रोवर्स फंड हम लोग के बैंक है, Sugar Cane Growers Fund, ये सब निकले बाहरे ना। ये सब आके अब ये लोग बताते हैं हम लोग के, बोले $1000, हम लोग आएगा फॉर्म फिल, कल हम लोग के बताएगा, आज हम लोग के दिन भर वेट कराया। कौन बताए? ये Sugar Cane Growers Fund ना, बट कोई नहीं आया। बता के आज लोग के यहाँ पे पूरा गांव वेट कराया। पैसा $1000 में अभी आप जाएगा शॉपिंग करेगा, दो प्लास्टिक में आप लेके आ जाएगा $1000। $1000 में कौन चीज हम लोग खरीदेगा? तो ये रकम से एक हम लोग के पागल बनाए किसान लोग के। एक तो हम लोग गन्ना देता है, हमार मान लो 1000, अभी 500, 1000, 200, 300, 400 टन गन्ना हम काटा, लेकिन पैसा कुछ नहीं है हम लोग के पास अभी हाथ में। हाथ एकदम खाली है। घर पूरा उखड़ घर पूरा हमार चला गया, कुछ भी नहीं बचा है। नाइन बेडरूम हाउस है हमार। और जो कैश क्रॉप रहा, जिस पे हम लोग निर्भर रहा, अपना जिंदगी चलाए के, गन्ना का पैसा से हम लोग नहीं वेट करत रहा, बट वो वाला तो हम लोग के कुछ भी नहीं बचा। सब कुछ हम लोग खेती बाड़ी करता आया और सब कुछ हमारा पास है, लेकिन बचा नहीं कुछ। और दूसरा बात है, भाई लोग भी जो स्कूल पे, ये लोग तो स्कूल खाली करे मांगे, बट ये लोग के टेंट नहीं, और कुछ रकम से योजना बना दो, काहे कि मिनिस्ट्री भी 18th के स्कूल शुरू करे मांगे। काहे स्कूल अभी देखो, बीता टाइम हम लोग भी पिछड़ गए रहा, और ये टाइम भी पिछड़ गया, तो एक भविष्य जो हम लोग के लड़कन है, वो तो चल दी। बट ये लोग जब अपन स्कूल खाली कर दे, ये लोग के टेंट वगैरह दे दो, कुछ दे दो, ये लोग बताए, सेटिस्फाइड है। ये लोग के टेंट दे दो, कुछ दे दो कि ये लोग रहे के जगह बन जाए। काहे ये लोग एक फार्म हाउस में रहा, तो किसान के जो फार्म हाउस है, वो वैसे रहे, कैंप स्टाइल ही रहे, तो उड़ गए। तो ये लोग की कुछ योजना बना दो, काहे 30 कुछ जने लोग स्कूल पर रहे, बुढ़ी मरुता प्राइमरी। और ये लोग के अगर टेंट वेंट दे, ये लोग बात कर लिया, ये लोग बोले, "हमको टेंट वेंट मिल जाए, हम लोग चल देगा।" काहे फिर मिनिस्ट्री भी वहाँ, एजुकेशन मिनिस्टर है ना, और ये लोग के खाली करे के पड़ी, और 18th के ये लोग स्कूल शुरू करेंगे। हम ही लोग उसमें सेटिस्फाइड है कि लड़कन भी पढ़ ले ना, भविष्य है। और सबसे कठिन साल हम लोग के रही 2022। 2022 किसान को सिर्फ बहुत डेंजर साल है। काहे इस साल के क्रॉप के जो जितना पैसा तो मिलेगा हम लोग के, काहे गन्ना चल दिस है, लेकिन जो 2022 के क्रॉप नहीं हम लोग के पास, क्रॉप 90% डैमेज है, 90%। बिकॉज अभी तक कोई अधिकारी आइस नहीं, आप फर्स्ट जो है कि यहाँ पहुँचा हम लोग के तरफ। इतना कॉल करा हम लोग, इतना भी बात करा, कुछ भी, but first man आप है जो यहाँ पे पहुँचा हम लोग के पास। ये बहुत भारी शुक्रिया आपके हमें कि आप हम लोग के आके देख लिया। गन्ना के जितना फसल है, बक्कन धुआं खलास हो गया। तो हम लोग बहुत दुखी में है ना, ये नहीं कि हम लोग पूरा सब लोग के बारे में बात करें। अब सब बेचारे बता नहीं सकते हम लोग ना, बात तो सब कर भी नहीं सकते। मतलब 70, 90% घर एकदम नहीं है भैया, कितना कितना घर नहीं है। अभी जिसके घर में जो खाना नहीं है, जो उनके घर पे, ओकर कहाँ भैया सुनील रेड्डी, एकदम गरीब से गरीब लड़का, वो लड़का के पास कुछ नहीं। या कहाँ? बैंक जाए तो बैंक हम लोग कुछ नहीं, कुछ नहीं। बैंक बताए, लीज जाओ साइन करा के TLTB से लेके आओ। कितना रोज तो लगी TLTB के साइन कौन कौन बोले लीज साइन करेंगे? ये, आई मीन, ग्रोवर्स फंड है और ये FDB। ये सब बताए कि लीज हम लोग के 4 ईयर्स बचा है ना, अब रिन्यूअल आप लोग दे दिया कि हम लोग के रिन्यूअल करो। हम लोग जाते हैं, बैंक से लेटर लेते हैं, ये सब टाइम लगेगा। वो लोग ऑफर देते तो हम लोग के 2 महीना लग जाएगा, है ना? तो कब वो मिलेगा, कब ये लोग से हम लोग के पैसा दे, कब हम लोग कौन चीज करेगा ना? एक चीज अभी सरकार सके करे, खाली अर्ली बोनस, थोड़ा अर्ली बोनस कर दे, काहे कि सरकार पीछे, कुछ पैसा आदमी के जब हाथ में आ जाए तो आदमी, किसान कुछ ना हम लोग कुछ कर सकता, हम लोग अपन पीछे बना लेगा। कुछ करते रहे ना, सरकार थोड़ा मदद, तो किसान अपन पार्ट करे, कुछ नहीं तो अर्ली अपन बोनस जैसे घर गन्ना बना ले। किसान अपन कर ले, कुछ मदद हम लोग से, हम लोग के बचाए के कुछ और धान किसान के मिल जाए। हाँ। बुआ में इतना भारी गरीब लोग है, वो लोग के भी मिले ना। हम लोग नहीं चाहते हैं कि खाली हमें लोग के मिले, बट जैसे जैसे जो जो सिचुएशन है, वो रकम से काम होय ना। किसान जैसे हम लोग गन्ना किसान है, हम लोग के मस्ट पैसा मिलना चाहिए, बिकॉज हम लोग के किसानी है, हम लोग गन्ना देता है। हम लोग कभी स्टेप बैक होता नहीं है कि हम लोग ना एक साल गन्ना भी 100 टन काटा, नेक्स्ट ईयर हम लोग 50 कर दे, नहीं। अभी हम इस साल काटा है 1300, नेक्स्ट ईयर हमार टारगेट हम 50 नहीं कर सकते, अब और प्लांट करा है नया, जो कि हमार 1800 तक गन्ना है। थोड़ा अर्ली बोनस जब अब मिल ये सब चीज हम लोग के दिल दुखे है, जब हम लोग के आगे कोई फिर बढ़े नहीं ना, किसानी पे भी हम लोग के दिल हटे फिर लगा, खलास। गवर्नमेंट अपन पार्ट करी, अगर पैसा मिल गया, अर्ली बोनस मिल गया, गवर्नमेंट अपन पार्ट करी अपन जगह, राइट? जब किसान के पैसा आई, तो किसान अपन पार्ट करते रही आस्ते आस्ते, तो गवर्नमेंट के सेवा आस्ते आस्ते मिलते रही। काहे एक लागे अभी गवर्नमेंट ला पर से कोविड-19 के कारण हम जाने देरी से समस्या आई, क्वारंटीन, कितना चीज उधर से आई, ना? तो आस्ते आस्ते सब सेटल हो जाई। जैसे एक अर्ली बोनस मिल जाता तो किसान कुछ ना कुछ करते रहता, तो अपन पार्ट गवर्नमेंट और ये जौन पेमेंट बटी, तो ये वाला डिडक्टिंग पेमेंट है। और फिर भाई, जो फर्टिलाइजर, अभी कितना किसान है, सब मसाला ले ले, छोड़ फर्टिलाइजर लीन है, ये गन्ना बर्बाद हो गया। ये गन्ना अब हम लोग के स्लेशर चला के फिर से गन्ना अगर डिडक्टिंग हो गए तो इस कुछ पे भी किसान आप लोग कुछ गौर के करना। कुछ भी नहीं मिली। मसाला का सब पैसा कट जी, रेंट कट जी, हम लोग के और जो कुछ है कट जी, तो फिर हम लोग के किसान के तो कुछ नहीं मिली। हम लोग अच्छा से ये एरिया में कितना फार्मर्स होगा? ये होल पूरा तो रिकॉर्ड एडवाइजरी पास होगा। कितना फार्मर्स होगा? बुलिबो सेक्टर के, पूरा होल सेक्टर की बात करो। हम लोग अकेले के अफेक्टेड नहीं है। 157। बुलिबो। 157 हम लोग बुलिबो सेक्टर। बट बुलिबो में सबके ऐसे रहे? नहीं, सबके तो नहीं है, बट जैसे ई खाली ई एरिया में। क्रॉप तो सबके डैमेज। क्रॉप में तो, हाँ, सबके डैमेज। घर का गिरा, उधर भी तो डैमेज। हाँ, हाँ, क्रॉप सबके। घर भी सब हम लोग के डैमेज है सबके ना। बट कोई के एकदम बैडली हो गए, कुछ के बच गए, कुछ के नहीं भी। हम लोग के ई इलाका में 150 किसान है हमारे एरिया में, जो कि वनीवेरे और काका ओबीसी, नबुंदी, एडवाइजरी के लगे सब वो है, कितना घर डैमेज है। हाँ, ये तो घर गए। टोटल 171 हाउसेस हमारे एरिया में डैमेज है, यानी कि काका ओबीसी, तिकिलो, वनीवेरे और रबुका इलाका में। कुछ पार्टली डैमेज है, 50 फुली डैमेज है। हम लोग का यही गुजारिश है आपसे कि कुछ मसाला वसाला भी कि सरकार अगर मदद कर दे ना, जैसे गन्ना में भी हम लोग लेके छोड़ देंगे, फिर से भी मसाला छोड़ेंगे, तब क्रॉप है। बट ये इसमें नहीं करना। कैसे लगे बट? मसाला छोड़ना भी गन्ना इधर से मार के फिर उधर से मार। अब वो जो, पकड़ लीजिए। अब वो जो गन्ना टूट गई से, वो वाला साइड से शूट कर दे, बट उसके जो मेन तो बची थ्रेसर कटाए के फूक के पत्ती तब कमाए पड़ी। आई मीन, एकदम सब भी 100 परसेंट नहीं है कि वो काट के वो करे के पड़ी, बट मान लो तुम्हारा 50 टन में 25 टन है या 30 टन गन्ना तुम्हें एकदम निकारे के पड़ी। फिर हम लोग के ग्रांट वाला भी अगर कुछ बढ़ जाए किसानी के, अभी 600 डॉलर एक आइका पे मिले, वो तो हम लोग के कुछ नहीं जानो ना। अब 5-6 एकर्स पे ऐसे हम लोग के दे दे, 5 एकर्स के भी दे दे ग्रांट, तो हम लोग सकता है टोटली 5 एकर्स पूरा कंप्लीट बना के बोए ले गन्ना ना, नया गन्ना कर लेगा। अभी टाइम है गन्ना बोए के, अभी से हम लोग खेत बना के बोए लेगा। हम लोग गन्ना नेक्स्ट ईयर गन्ना अपन रेडी कर लेगा। एटलीस्ट अक्टूबर तक में हम लोग के गन्ना रेडी हो जाए। बट अगर पैसा नहीं है तो कोई मूवमेंट है ही नहीं हम लोग के पास, बिकॉज किसानी के सिवाय और हम लोग कुछ करते नहीं। और गन्ना का पैसा इस साल हम लोग काटा, पैसा तो हम लोग के नेक्स्ट ईयर मिले। Next year October, end of October पैसा मिले, एक साल बाद हम लोग के गन्ना का पैसा मिले तो हम लोग कैसे जिए, कैसे सर्वाइव करेगा, तुम बताओ। कैश क्रॉप जो हम लोग डेंजर साल 2022 है किसान के, सबसे डेंजर साल, क्रॉप नहीं है। 21 के क्रॉप नहीं है, 22 की पेमेंट और नहीं। किसान यहीं से अगर बैठ गए तो हम बताता है 70 परसेंट गन्ना ड्रॉप हो जी, 70 परसेंट, 100 परसेंट में से गन्ना बनने वाले वो नहीं है, 30 परसेंट गन्ना है खाली जो मिल जाए क्रशिंग में। वो हम एकदम गारंटी करता है, बिकॉज हम एक बड़ा किसान है, हम देख के बताता है सब चीज़। कितना आपके एकड़ है? हमारा 60 एकड़ है। कितना टन गन्ना निकलता है? हम तो निकलता है अभी 1300 है, बट और 15 एकड़ प्लांट करा नया। नेक्स्ट ईयर के लिए हमारा टारगेट रहा कि हम वन एट तक जाए। बट वो प्लांट जो है हमारे है कुछ छोटा है, कुछ तो बहुत बैडली डैमेज हो गया जो कटे रहा ना। तो हम नहीं सोचता है कि उतना हम पहुँचेंगे। अब तो हम शायद 700 के भी नहीं टारगेट करता। हमारे तो गन्ना लगभग 100 परसेंट पूरा डैमेज है। नहीं, वो तो खाली आप पहाड़ पे चढ़ के देखो। गन्ना सब गन्ना देख ली सही। जैसे गन्ना में दवाई कोई मार दी, जैसे। वही एक जाएगा। आदमी के कैसे सुने, अपने देख ली सही। हाँ। वहाँ कौन रकम देख। और ये लाइवस्टॉक? लाइवस्टॉक तो बहुत भारी डैमेज है। ये एरिया में ढेर लाइवस्टॉक रहा? हाँ, सबके, लगभग सबके पास। कोई बकरी, भेड़ा? बकरी, भेड़ा। एग्रीकल्चर काफी हेल्प करिस रहा, एग्रीकल्चर से भी काफी हेल्प। बकरी हमार मरी। 25, 57। बकरी हमार मार। 57। वो तो एक करके उतार के रखा। बट कौनची करेगा, मर गया अब तो खलास। 20 बकरी हमार मर गई। हाँ, आपके कितना हुआ? 57 भेड़ा मर गया। 25 हो। कौनची आप बोले एग्रीकल्चर करे? नहीं, एग्रीकल्चर काफी हेल्प रहा, through agriculture people लोग के मिला रहा ना, NDP से हेल्प। NDP ग्रांट तो मिला रहा हमें। गेट बनाए, बनाए। तो सब बर्बाद हुई गया। तो वो रकम कुछ लोकल अपन अलग से भी कसेरा, पाले सेरा से। क्रॉप एकदम खलास। कसेरा नहीं, डालो, तरकारी, भाजी, एक्को नहीं बचा। तोड़ दी सर। बीन वगैरह खेत में नहीं है। नहीं, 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 वो ठीक है, ठीक है। हम ठीक, वहाँ रखो, एक जगह। अच्छा, हमें इजाजत दो, हम जी। और जगह भी जाए के है। हैं? अच्छा, एक अस्सलाम वालेकुम, मैं फजल खान सिंगाटोका के रहने वाला हूँ। मैं यहाँ अभी फ़िलहाल लंबासा में खड़ा हूँ कि मैं कुछ बिया विया लेकर आया है। मैं देखा इधर किसान, जो TC यासा ने मेरे नुकसान किया है, वो बहुत बड़ा नुकसान किया है, तो मैंने सोचा अपने ग्रुप के साथ कुछ अपने तरफ से कुछ बिया वगैरह लेके चले। बिया में जैसे है काबिज की बिया, लॉन्ग बीन की बिया है, कुछ कैप्सिकम की बिया है। ये वाला टैंक चले? कहाँ रहता है? वहाँ नीचे। कोई स्कूल पे रहता है कि वो घर में? नहीं, फार्म हाउस। फार्म हाउस। हाँ। वहाँ टैंक नहीं लाए, पानी नहीं लाके दे? टैंक पानी नहीं। अच्छा, अब वहाँ पर नाम देना। मैथ्यू। मैथ्यू ना? अच्छा, राइट, ओके। हम कुछ अरेंज करता है। राइट? टैंक है? हाँ, टैंक है। अच्छा, ओके। के? हैं? अच्छा, एक दे दो। हाँ, जो पहला पानी बोले ना? हाँ, बस, बस। मोटर दे तू, अच्छा, मोटर। मेरा नाम है जगदीश स्वामी, मैं बुनबेरे के रहने वाला हूँ। मैं गवर्नमेंट के बहुत भारी धन्यवाद देता हूँ, जो हमारे मिनिस्टर साहब आज हमारे ग्राम में पधारे हुए हैं। और हम आशावादी हैं कि हमारे गवर्नमेंट जो मदद देंगे, वो आस्ते से मदद करेंगे। और मैं जनता से मांग कर रहा हूँ कि जितने लोगों की घर क्षति पहुंचा है और या नहीं भी पहुंचा है, अपने अपने घर को टिन या वगैरह खोज के बना के रहिए। और हम यही मांग कर रहे हैं, हमारी जितना भी जनता है, कोशिश करके कि कितनो भी टिन उड़ गए होई और टिन लाकर अपन रूफ बना कर रहिए। और गवर्नमेंट हमें प्रॉमिस करा है कि गवर्नमेंट आस्ते आस्ते अपना काम करेगा। Cane belt area भी और हम देखते हैं, और स्कूल लोग में भी जितने आदिवासी हमारे बसे हैं, टेंट में जितने लोग के टेंट दिया जाएगा वो लोग के, क्योंकि 18 तारीख के जब स्कूल खुलने का है तो हमारे बच्चा के भविष्य भी ठीक रहेगा।